Ccà sugnu, Turi, unni si? Ccà sugnu, a unni ti nni jisti, ah? Senti, sai, ancuntrai n'amicu ca mi resi ccà ddu nummuru di telefonu. E cu era, ah? U canusciu iu? No, no, tu no canusci, di sicuru no canusci, pirchì cu chistu ni vistimu a Milanu. Ma chi nummura su, ah? Chi nummura su? Mi dissi ca di stu nummuru ca mi resi, ddocu n'arrispunnunu un saccu di fimmini. Ma chi è, na casa di punta accunata, ah? E ci stanu, sai comu ci stanu? Pi daveru? Minchia, chiamamulu di cussa allura, oh, ma chi stamu aspittannu, ah? Carmelo, però non ci diri a nuddu. Pari ca non mi canusci, oh, quannu si tratta di pilu non nni dugnu cunfirenza. Ma di unni è ca ci telefonamu? Ca ci telefonamu da casa, no? Bestia, dda c'è mia mugghieri, comu ci telefonu di dda? Tranni, Turi, ca ci telefonamu ccà, do travagghiu, chi dici? E non c'è u 'ncigneri? U 'ncigneri no sai ca è puppu, mu zziccu na para di voti e u fazzu turnari a quattru peri a casa. Minchia, Carmelo, si pezzi di tazza! Iu mu zziccu mentri iddu s'abbia do periafulu e macari a scimia ci a nfilu. Guarda chi fai, Carmelo, tu tu zzicchi d'accussì, iddu si nni va e iu accumenzu a telefonari. Va beni. E ci dici, anzi, ca nto pomeriggiu mancu ci semu. Iu mu zziccu di na manera ca u fazzu caminari a quattru peri pi na simana. Carmelo, non fari comu cazzu ti cumanna, vacci alleggiu. Ci sta jennu di cussa, ca cu ssi nummira 44 già sbuggai. Disgraziatu, pari sceccu. 'Ncigneri, 'ncigneri, veni ccà ca ti calu Sangeli. Poviru 'ncigneri, ddu mostru di Carmelu u sdillabbra tuttu paru ora. Ora accumenciu a telefonari e vuremu comu arrispunni. A cosa stu figghiu di Jerusa mi pigghiau pô culu. Vuremu stu nummuru. 144 644 546. Vuremu ca arrispunni. Accuntu, sta chiamannu. Pronto Puppo Line, sono Ninni. Attendere prego, dopo la musica vi risponde Giulia. Minchia, fimmini pi daveru ci su. Pronto? Sono Giulia, sdraiata nuda sul divano. Ma tu chi sei? Iu sugnu Turi. Turi Cola Sagnaturi? Ma da dove mi stai chiamando, Turi? Da via Coppola, da via Coppola di Ferru. No, ma io voglio sapere la città, il paese dove abiti. No, di Catania, di Catania. Ah, di Catania. Ma allora sei siciliano? Ca sasizza in manu. Si senti nto parrari, no? Certo, io amo, adoro i siciliani, specialmente quelli niurincioli, con i capelli neri. Ah, iu ci l'haiu niuri e rizzi di sutta, però. Bravo, Turi, mi fai impazzire veramente. Giura, giura che è vero, giura. Pi la muzza di me mamma, tu giuru pi daveru. Turi, ma sei fantastico! E dimmi, ma sei scapolo? Sì, sugnu schettu vigginellu. Anch'io, sai, sono vegginella, alla mia prima esperienza. Giulia, ma tu chi si, bionda o bruna? Sono tutta bionda, bionda, bionda di sotto e bionda anche di sopra. Minchia, comu mi piaci a mia allora si. Turi, ma parlando in confidenza, tu che lavoro fai, ingegnere, che cosa sei? No, u muraturi fazzu, u muraturi. Ma allora c'hai sempre la cazzuola in mano, tieni la subbia. A subbia t'a calu iu. Magari fussi. Ma senti, ma tu lo conosci il Kama Sutra? Il Kama Sutra no, però m'haiu vistu i filmi di karate, chiddi di ninja. E dimmi, Turi, qual è la posizione che ti piace di più? Chiossai a chianata di San Giulianu. Ma lo sai che questa io non la conosco? Io quando sono sola mi ripasso sempre la calata da Marina. Ma chi si sula? No, c'è anche Roberta qui vicino a me. Perché me lo domandi? Sei geloso? No, è ca iu c'haiu n'amicu, no? E perché non me lo presenti? Dai, che cosa aspetti? No, ora non c'è, sta vinendu, ca funnu ca sta vinendu. Sì, ma dove è andato? Vallo a chiamare, dai, sbrigati. No, si sta spaccannu u 'ncigneri, ma ca funnu ca torna. Ah, ho capito, allora fa lo spaccalegna lui. Chiddu fa puttusa. Ah, ho capito, lavora con il trapano allora. No, c'havi u chiovu i ferru. Ma allora è un forzuto. È comu u sceccu. Ma come si chiama questo tuo compagno? Come si chiama? Carmelo, si chiama Carmelo. Ah, ma io questo nome non so, non mi è nuovo, lo sai che forse l'ho sentito dire? No, Carmelo è muntuvatu, sai, pi ddu fattu che è molto scicchignu. Ma dai, passamelo, passamelo! Qua, qua, sta arrivannu, scusa, ora te lo passo. Comu finiu, Carmelo? Minchia, Turi, mu spaccai, u tinii cincu minuti nta l'aria, ancora sugnu sbuggatu. Carmelo, fici un nummuru, ci sunu fimmini, una pi tia e una pi mia. Turi, pi daveru mu stai dicennu? Mutu ca sona u telefunu. Minchia, allura ni zziccamu, ah? Mutu ca ci parru iu, pronto? Pronto, Giulia? È arrivato l'amico mio Carmelo, te lo passo. Parraci, parraci, Carmelo. Pronto? Sugnu Carmelo. Ma che voce grossa che c'hai! Macari n'autra cosa c'haiu grossa. Ma chi si pi daveru a nura nto divanu? Ma certo, Carmelo, certo. Minchia, e cu c'è cu tia? C'è Roberta, anche lei è nuda come me, sai? Nenti, picchì non ni damu un appuntamentu nuatri? Semu dui. Chi stati luntanu? Ma no, non stiamo lontano. Bravu Carmelo, veni ccà, fammici parrari a mia. Giulia? Sì, sì, pronto, pronto. Unni stati ca vi vinemu a truvari? Senti, tu conosci bene Catania? La via Reggio? Sì. A via Reggio? Sì, la conosci? Scrivi, Carmelo, via Reggio. Via Reggio. L'hai scritto? Ma chi è o primu pianu? C'è un portone rosso. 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 Ah, c'è un purticatu russu. E chi nummuru è? Il numero è 23, si viri e non si viri. 24. 23. 23. 24. Scrivi 24 o 23. Carmelo, scrivi. 24. Giulia, l'abbiamo scritto. Allora che fa, venite? Certo. Di cussa. Mi raccomando, Carmelo porta, eh? E comu? Non dubitare, parraci tu, Carmelo. Senti, stamu arrivannu, tinitivi pronti. Ti aspetto, Carmelo. Tinitivi pronti. A presto. Ciao, a presto. Carmelo, u sai ca sugnu eccitatu. Tu immagini du fimmini a nura abbiati nto divanu? Turi, ora scuffamu co pilu n'aspetta. Carmelo, sempri pi mia acchiappi però, eh? A chi ci vo' fari? Senti, ma chista è a via Reggio? Ah, chista è a strata, perciò ccà semu. Non si pò sbagghiari ccà. 13, 15, 18, 21. Ah, a via Reggio. Turi, ma ccà mi pari ca ci haiu statu. Trasemu e tuppuliamu. Chi è? Amici. Amici. Oh, ciao, ciao. Ciao, ciao. Minchia, Carmelo, ma chisti non su fimmini. Ma chi su puppi? Ciao, Carmelo, ciao. Ma puttana di ca, iu non mi mettu iu comu un vutamaru, oh. Puttana di ca, amuninni, va. Carmelo, va, amuninni, ca u pitittu mi passau. Iu sa comu fari di zziccarimi. Iu mi ni staiu iennu, va, iu mi ni staiu iennu. Ciao, ciao, nessuno ti aspetta, nessuno ti aspetta. Non ti passau nenti. Amuninni! Turi, ma vieni qua. Chissu ti dissi ca ccà c'haiu statu. Carmelo, amuninni! Carmelo, chiamalu tu, chiamalu tu. Amuninni! No, no, stamuni ccà. Dai, Turi. No, no, stamuni ccà. Turi, dammi la subbia. Dai, stamuni ccà. Oh, amuninni! Ormai sugnu eccitatu. Amuninni, lassami iri. Turi. Chi fai? M'aspetti dda sutta? Ora! Non t'abbannunari ca mi zziccu iu a Giulia e Roberta, mi fazzu ca cucuzza puppetta ora. Viniti ccà, vi spaccu a tutti dui. Viniti ccà, viniti ccà. Turi, tu aspettami dda sutta. Aiu, ma chi?